Akhudiba, Tsingrangba chahnü tase chingchonü anengse cho dangkhidangnangre. Ninglang uwa Tsingrang, nü yanglih rung. Uwa, nünü ihrü khütang khümcho tsungti akang atsa yohpücho, nü nengsere uwa. Hiba rosü kiyus, Abüdongba khütupinü atranung arüngung linge, nünü ihrü khütang khümcho tsungti yohpücho, nü nengsere Tsingrangba, shomülang nü yu arangcheh akang liba yu. Khiba ihrü apüm bichah nü Tsingrangbanü amüwanung ko atro arüku ko hiba yu ko nü ihrü khütang müwajünung liro hiba yu hi. Nü Tsingrangbanü Abüdongba khechonü ihrü apüm tsü amüwanung thsanung ko hiba yu. Nü Tsingrangba akang yu chonungba. Nü Tsingrangbanü tase sure müwajüng. Anün müsa tsiyonü. Nü Khrista kuba khehla khakuchicho dangkhidangnangre. Ta uwa Tsingrang apümnü nü lümchoro thsang. Amen. Shomülang ihsa te Tsingrangba yu khüdu changdanung tsü azengtacho yusi atsa Luk 19 arüh 1 lanü 10 ko asüde trodanung shilüm Nengsekhi 34 arüh 18 lanü throchehnü lile. Ihnü, yusi atsa Luk 19, arüh 8 ko 9 tsü ihsa te ita khire. Zakias-nü shemüsu yaba, Abüdongba te yocho. Abüdongba nyi, I kuthsi achangsho ihnü ailümrü khyang jünung. Ko ihnü khürü kiyocha likhang, müja shinü alaa thali jünung. Jisu-nü abi te yocho, chünye hiba kula akangcheh ro lile, tunüo abi mii Abraham chahnü sichocho. Tunüo nyitsarü tsurü achacho yangchinung ko khümchonung rocho. Thali Nengsekhi 34 arüh 18 tsü ihsa te ita khire. Suza lirü te Abüdongba shandan lile, alongdi mülirü atümung abinü khümchore. Khode yusi atsa Luk 19 arüh 1 lanü 10 hi thingrünang hila Zakias ko abi kukhi nengdang thrahcho ngure. Hiba Zakias hi khütupinü Roman government pohki langnürü atsa ate king nguchi khütang kohchehnü office la minü nguchi ako Roman government khyang azikeh amüla hirochaba Israelrü akang la minü khütupinü akhi amüdhe society la langnürü atsa nyitsarü adrong trochehba khütupinü popular akhi amüdhe liba ko kurüm kushü tsutüchini apüm khyang trotachehba Zakias akang hi. Khang lango khüdu adesü side khüdu lang abi akang nengdang thingte nyitsarü khürünü abi nengdang itayo Zakias hi. Afürü, müle mütsarü, arahkheh chorü, nangkhi mükihrü, ko duplicate nguchi nguchirü, hinü abi alirü thsacho, hinü abi kukhi la arüh akang kukhi lire konü, khürünü abi nengdang, amünyirü sinner konü abi khyang atsürosü, condemn abi khyang mülang jücho. Lango lang, adesü, langko lang, side khüdu lang, khürünü abi nengdang ita yonü lile. Hiba Zakias kukhi, aya, alongyep nungke, khütang künyang lile. Arüh kukhi tsü, Tsingrangbanü müwajünü, Tsingrangbanü khütang arüh trore, hakamre, khütupinü longyep liba kukhi, ko atsürosü liba kukhi khüdu ihsanü ngure. Ta, Zakias akang la, lango khüdu achotaba rocho. Ko Zakias-nü abi akang, abi kukhi hi, khilang tsiro, khüti liro, tuthsaro, ko abinü study khüdu, alüm thingba khüdu abinü rocho, ko hiba rosü, abinü achotaba khüdu rote. Abinü Jisu Khrista-nü yusi atsa tsungyuchoba. Jisu Khrista-nü kyangchare. Jisu Khrista-nü atsürosü nyitsarü asi kangchare. Jisu Khrista-nü khümchore. Jisu Khrista-nü mülangpehchare ba. Jisu yusi atsa abinü yuchicho. Atsüko abinü Jisu Khrista sünang ha. Pakatang abinü, müthenyünü, shirünyünü lide. Jisu Khrista nyümong khüdu, abi, hiba yangdong, chirüku yangdong la kutsinungba nyümong khüdu rocho. Ko abinü, atsürosü, Jisu Khrista thingnung yade, sati tira chonü, abinü, Jisu Khrista müthingchenung sa jonü, abi papa si tongcha, katu pampa Jisu thingnung abi yacho. Atsüde pamyade, Jisu atsüba lima tam rochicho, ko abinü atsüta Jisu cha thingke yade, Jisu nü abi cha thingkecho, ko Zacchaeus, charong, ihnü kulang rore, de. Hiba Zacchaeus, lamnung tanü, abi lasih king, makya sang che liba, abi lasih king la achotaba, question mark tang liba sa. Atsüta de apam hiri apam changkang pecho, ko abinü künyangnü, Jisu Khrista nüpa abi kulang wacho. Khode abi kuchicho, Jisu Khrista arüh kula satuba kunü, arüh tsuzarü arüh kuki, akang la, akünyang, akhudedenü, akünyang patsa, alung nyepa, khütupinü happiness and joy tsü arüh kula jingcho. Atsütade, Zacchaeus nü, arüh ku akang, tsuzarü kuki akang mukonü, abinü khütang künyang yamüsuba. Jisu te yocho, Jisu, ihnü nyitsarü khütang kiwo chanü liro, ihnü parü kutsi khütoi phonü liro, ihnü arahkheh chonü liro, ih amünyi akang la licho, ta nye chenye tinü, ihnü hiri kang thali chanung, ihnü nyitsarü kang müinung, ailüm achungcharü kang ihnü müinung, ko hila. Jisu te abinü ta yocho, Jisu, ihnü akhude khütu khepa likhang la, adela müjhsinü thali chanung, hiba Zacchaeus, hi, khütupinü, yujeba, Tsingrangba rü anü, abi akang la jingcho. Ko Jisu Khrista akünyang tasanü, abi akang jingcho. Hiba abi akang asi thsaba, abinü, hi, abi yu, abi müle asi, akang asinü, yu hi chocho. Abi akang asi, akang yuzi thsanü, chocho. Atsütade, Jisu nü abi te yonü lile. Hey, Zacchaeus, nührü kuki la, chenye tinü, hiba minute second tinü, akünyang, alungpi, atsaba, ko alung nyepnung, khütupinü, nührü kuki la, akyang chapa, tsaya hiya, nü, jingnung, konü, Jisu nü atsütade, choyo jacho, müwa jacho, generation ilarti, Tsingrangba nü. Chenye sü, atsü rosa, ihsa akang la, Tsingrangba nü nguchire. Azengtacho la, Romrü keh, arüh keh la tsü thingkang la, sürünü, shutsa la liro, arühnü Tsingrangba künyangsohnung mükoh pü yonü lile. Shutsa la sürünü liro, shutsa müthya müra la, shutsa lümba la, tho lümba, hiri la, Tsingrangba müzeba akang lirü nü, Tsingrangba künyangsohnung mükoh. Atsüko, abi tsü ashu mütsire. Abi akosha atung mütore, ko abinü atung la atsü rosa tsü discourage, suzaba akang tsü lire. Atsünü Tsingrangba nü yonü lile. Hey, ihnü nührü nengdang khütang lümthing chonü lile. Rungnümnü lile. Atsüko, ih yangrong. Choyo, mükehba anyüh, arüh müjala tsü thingkang la, Tsingrangba yu tsünü ihsa te ta yonü lile. Nührünü lunglümnü kangkang la, ih Tsingrangba trahkhang la, nührü khyang hiba amitsü, kutsi, atichi, ko akang kutsap, nü müwa chanung pü, choyo mükehba anyüh, arüh müjala tsü yole. Ihsa nyitsarütinü, yutsirütinü, ihnü Tsingrangba jingte lunglüm kangkang la, Tsingrangba khyang ih akang chahkhang la, Tsingrangba tsü trahkhang la, ih tu ngunung, ih tu müwanung pü lümre. Tanyi Tsingrangba yu tsünü yonü lile, ihsa akang la. Hiba limih la khütang tsata apa, kutsi. Hiba limih la, ihsanü lede mükya apa, ihsa atichi. Ko ihsanü khütang tangkita nang yaba, hiba akang kutsap tsünü, ihsa khyang müli chanung pü yonü lile. Tsingrangba yu tsünü, thali adesü thingkang la, nengsekhi, sangreba müja, arüh thürekeh la tsü thingkang la, sürü susanü liro, sürü atsü rosa tsü, khütupinü alungti müliba liro, Tsingrangba shantan rokang la, Tsingrangba nü hiri apüm tsü khümepehcho konü, amüwanung nü, akünyangnung nü, jingsohnung pü yonü lile. Atsüko Tsingrangba yu tsünü lede ihsa te yoba tsü. Nühnü tuepü ih müzeh konü, nü akang la lümchung chungro. Choyo, thüre taku arüh mükehba khütula tsü ta yonü lile. Nyitsarünü lümchung atung chungre. Ta Tsingrangba lümchung tu tikehnung. Tsingrangba lümchung tu tikehnung. Ihsa nyitsarü tusü münguchicheh. Tangi Tsingrangba rü ihsa lümchung la likhang la. Tsingrangba nü akoh amülah jünung. Choyo thüre tharo, arüh asang la yoba tsü. Nü lümchung nü nguchi apüm tsü Tsingrangba khyang khakuchi chakang la, abinü akoh amülah jünung pü yonü lile. Ihsa nyitsarü adrongnü, Tsingrangba rü müzeh konü, hiba limih amüdhe, limih asitsa, ihsa lüm, ihsanü müdheba, adrongnü lümchung chungre, atsü konü, nyitsarü adrong amükoh jürore. Ta Tsingrangba yu tsünü yore. Jeremia, mükeba taku, arüh thre khüdu la yoba tsü. Hey, yutsirü atsati, nyitsarüti, nührü nengdang, ihnü lümchung chungre. Ko nührü nengdang lümchung tsü ihnü tu müdhele. Ko nührü nengdang lümchung tsü nührü khyang tsakeh jünungba mah. Nührü chongcha jünungba mah. Nührü koshanungba mah. Tangi nührü akang la. Pungro hiro linü. Alongdi amülah. Future atsa. Ihnü nührü nengdang lümchung adrong chungkhang yoba jüle. Atsü ko nührü kukhi akang. Nührü akang la, ite aronü tsikhang la, nührü amüwanung lile, nührü kohchehba lile, kangchehchehba lile, ba Tsingrangba tsünü ihsa te yore. Khode hiri hi, Tsingrangba te aronü, hila Zakias rü kukhi rosü. Tsingrangba khyang khakuchi chonü, ihsanü Tsingrangba te aro tsikhang la, Jeremia sangreba asang la itanü yole dire. Khode hiri amüwa, khode Tsingrangba rü lümchung tsü ihsa kukhi la tikehrünü, ihsanü hiri, ihsa tho lümlong la, minü, müzeh pü mülangnü minü, mümelangcho, amüwanung, anyemüyangnung, ihsanü nyekanung, ihsanü nyekanung pü yo. Tsingrangba nü lümchung ihsa kukhi akang la, ihsa tsuzarü shümtsurü akang la, khode rorünü, ihsanü anyekanung, nyekanung, ko hikunü ihsa adrong, amüwa ngunü, bekhu tsichehnung. Tsingrangba nü ta yonü lile, ih Abraham, Isaac, Jacob Tsingrang, shangnü shang, yangthsapung Tsingrang ko, nengsekhi sangreba asang, arüh thre khüdu la yonü lile, ih müyepü Tsingrang, lede nührü nengdang, lümchung atsa chungba, nührü kukhi thingyeba, nührü akang thingyeba, ih akang liba Tsingrang, lede nührü li, nührü te lile. Atsü ko, nührü talümba, nührü tata, nührü tanung mütsata, nührü ringnung mütsata, lümhanung mütsata, tangi nührü akang, nührü kukhi, ikhang akang chang. Atsüta khyang la, Zakias rü kukhi la, Tsingrangba nü tu thsayahiya nguchicho, ihsanü chenge hiba limih la, khütoi trase ringse nü liro, parü, khürü kukhi akang la, khürü akang la, atsüro za asüwa rünü tikeh nge, trase ringse linge, ihsa kukhi tsü, Zakias rosü, atsüta, Tsingrangba khyang ihsa kukhi tsü chakhang la, ihsa akang tsü chakhang la, Tsingrangba nü ihsa khyang, amüwanung nü mülümthonü müwajünung, pungro hironü, atsürosü ihsa khyang jünung, ihsanü Tsingrangba Jisu Khrista tsü yangwode, Tsingrangba nü akünyangwo ihsa akang tsü khyajünung, Tsingrangba yu yichirü, apüm Tsingrangba nü müwajü, ihsa te, tsüta zikanü, dangkhidangnangre. Anyemüyang ahechi, Abraham, Isaac, Jacob, Tsingrang. Khodesü mülichiba Tsingrang. Abüdongba, nünü, nengsekhi 91 la yochorosü, nü chah tsikehrü, nü khümki pohki lirü, apüm tsü lede, akhümcho, akyangchaba, nü zi nü thasüla, lede nünü riki yobünung ko, Tsingrangba nünü anyemüyangnung, ihrü akang kutsap tsayinü, ihrü chongcha roto, ihrü family, ihrü lungpha, khi liro, ihrü nü tatpha, ihrü apüm khyamepehjünung ko, Jisu Khrista, anün müsa, khi ihrü te lede liro, hinü ihrü künyangsoh, ihrü kohcheh, kangcheh, linungba. Uwa Tsingrang, nyüh khütoinü, hiba nü Tsingrangba rü yu, yuchiyaro, nü Tsingrangba nü, arüh akang, arüh kukhi, arüh lilila, arüh Abüdongba, tsuzarü shümtsurü chinü, anyemüyangnung, amüwanü, nü Tsingrangba choyo yu, nü Tsingrangba nü nyingchonü liba, hiri kunü, müwajüng kunü, Jisu Khrista akohba khehla, khakuchicho, dangkhidangnangre, uwa Tsingrang hiri, apüm nü nü lümchorosü tsang. Amen.